Zy nata chuna Krizyhpa achuna awzi, Krizyhpa chuna kô liata pachâna dei leipa zy, Krizyhpa awnanopa chuna pi mawzy nata chhihpa, Krizyhpa awnanopa chuna pahnina nata zi awpa zy principle tahpa nata chuna miano liata kha Krizyhpa chuna a vaw laisina, a vaw thuna kô kha a chu pi ta. Châ mei li ta kha le kha ta. Châ chuna miano liata, na thipa na patu pa, na chu pa ta. Christian education, mata pa na chu pa ta. Ne hei na pa nei li pa ta ha na pa nei pa. Na chu pa kha miano liata kha. Nam vaw ri chi ta, pathina ta. Daihti maw pa hawh châ, mei kha na mei ni ma chu chi pa. A u li zy ma thi li chu ta mei kha tu fu zy châ. A hawh châ ta li pa pi ta, nam vaw ri kla châ sala, nam vaw ri li ke ki ta, ama chu vaw ta chu pa yo. Châ bu mei li la, ma chi nei la, na ma thi pa, na ma na mei lia ta pa. Ti vaw ri hawh pa to. Ko, na vaw ri si lo. Hei si awzi, ma to du na ta, achuna, châ a to sa, bi hi ko tha le ta, ma vaw laisina, ma vaw tu la ta, ma tui chu le ta, ma ko chu lai na zy. O ko ho len chi ka le ki zy thi na châ. Ka USA to ma ki ha to, dei ma la to ba hai pa kha. Vang khai po vaw ri lo. Sa po na vaw ri mu de. Na no po ve sa. Na mei ma thi to. Ki zy, ki i thi zy. A chu khom zy, pastor no zy hi, hutu no zy hi, ki mei hi, khom ta side school zy hi, ki mei ha châ khu vi. Ho ti no ha ku na châ, tahpa zy ho va pachâna zy hi na. A dei pachâ, a hi mei pho zy châ vi. Ma u lu na châ, tahpa zy ho va. Châ dei ma la to ma zy. A châ na châ ni. A châ châ. Oh, chi ke zy Malaysia la to ba se. Pi so. Kei zy Krizyhpa achuna ta he cha Zisu Krista he a le ma ri ta. A to the o va, to the va ta ka lo. Tho pi tla ta, tha thai tla na to so. Ma lo. Chi ke USA ka ma lu cha ka ko ve na pa kha. A po ra, mo khu ve lo. A ri va, a ku vi ma USA la. Pa kho, cha li da. Thai ka li kha ko vu ha, thai ka li. O, thai ka li, ko USA la ra khong song ra. A chong mu hei chu, thai ka li se. A chuna hi za, mi khai, mi khai Mari na kau le hi ra, a chuna a thu le, a chuna thei na au li ke za, mi za he Mari chi lai na, pi au ra, ba mi khai thu na na, mi khai a thi thei na, mi khai a ma do thi za, hi pi mau va hi ra, a chuna hi a pi mau ne, ba hi ra, a mi ba Jisu Krista chu ka, pa chu tu, na a tu tu e, ta ba na chuna pi mau zi na cha e, ka, OK. Ma la, ma la. Pa ka ka, pathi pa la cha sa la. Nam ba u lu le, ka nam ba me nga ta na za. A chuna, nam ba ti le, sai ka u chuna, nam ba ni le ka. Ri pau li u chi, ta ka ta ki kau che vo cha ni ta. Chavâta nam ba ni le hi, nam ba ri pau li va ki. Chau ta vo pathi pa la na vo ri za. A chuna, ma ta ve hi. Tai to ma thu ke za. Ei to na thu ve na ei to. Chavâta ei tawh a thôh vâ hi ta, ei lei ra a chun hi, a zie chi chai vâ cha. A ha ta hi ra, ei tawh chun hi, thao phai thai, thao thai cha vei. A chuna ei tawh vaw thôh ta, ei tawh ra, synagogue vaw cha ra, a chhao na ei vaw cha ra, Sunday school vaw cha ta, cha tawh za ra sa ei zao vaw pi lai ta, university zao vaw ta lai ta, bi khai sa ei zao vaw ta lai ra. A chuna hi za ei hi na cha he na. Chavâta, cha za, a chuna a vaw lai si lai na, na a vaw thôh na cha ta. Cha ei lei ta, ama pachu chai vâ Israel no cha ta ra, rao vâ cha ni na bei cha ru lei kho. Khazoh vâ pakha di na ao. Khazoh hi na pala u tlei khu ko na pa cha o cha ta va kha. Cha Khazoh vâ za Israel zao chô lei ta khu ta ma pho ta va kha mau li ta. Cha a vaw ta vâ Israel nam pho no zao di ka na ma chei pa chei ze ta va kha. Ei to ra. Cha a chei pachu na kha. Pa vaw lai si la cha ta kha cha ta. Cha cha Israel no ha cha ta. Ka mei ma ka mei cha mo na, a ham pai pa tla ma ka mei hi ha. Ei to ra a chuna ma pa chei pachu va hi. Kho ho ma cha o, ta kho. Ka mei ma ka mei ei lei hi ta kho ma. Na, ei lei ta a chuna hi, khita ma ma tu a. Ei lei ta a chuna ma tu ti nei ta kho ho za ma, ma chei yao, pa ta va kha. A chuna ma ni ta, a chuna fei na ma ni. Kho to za, ei to pa thu thai ka ei lei pa thu va. Ho khu la chu thai ho khu lei chu va. A chau na ei lei, khom zo. Khrist zao va, Sunday school na ra chau na ei lei chu thai chu va ta ra. Ei lei hi ta kho ma ma tu thai yao ta kha. A pi mo ka ne, ta kha cha ra ei lei hi. Ma ka mei hi ta kho zo ma pachu va. Ta va nam pa cha na, ka kha za, mei pa cha na cha zi ba le au khu ka vi ai. Ei lei hi kho ma pachu za. Ei lei za, ama pho no, ama pachu na ko hi za, thai tla khu li pa ra, ta ra ki me na ma ri thai za, na pa wa nei za ne, a pa ne na cha. Ta va na ra, cha ra kha ta hi lei, ma pachu thai li ba e. Chata. Cha cha, pathi pa la na ra. Kia cha ta, vo, bai cho ke va, vo ri ke ra cha. Khazoh vâ ta, ma ka chau lei tu na, kau zao hi. Ama pho no kha, ama chei ka va cha ta, a pa chei ta, ho go me kha cha mo ha la, ki ze hi ta ri khi. Ei lei hi ta, mu pho na ni chai va no hi, no na po no chai ta, sa za no chai ta, no po no hi, na me kha sa za no nam cha sai. Pa chi tu me tu va, ho ti no ta, ama sa za me tu cha, no na po. Ama sa ei me tu cha. Ta ta kha, ama sa ei me tu va, no po me tu va, sa za me tu lei ta, ama chau ta na bi fei lei kho. Hawti vi za, a fi na la pipa pachu la ma cha ti ta fi fai o vi ta cha ta. A pi tlei nei chei la hawti nei la chei ka thi yau chai cha va ta. Ka mei ma ka phone na cha. A pachai ta ma ri ke za. Mara identity hi ma pachu chai ta na. Ta ra, cha ke za, Mara identity rao lei kho no ma lu. Ta chu na, cha za, na me pachâ vo ki chi Mara identity na ma pachu ze. Ta cha mo la, Mara identity li ta va rao lei kho ma lu. I vaw rei chi yo. Me Mara ba identity rao lei hi ta, hi zao na hi na. Zao na hi miakha a hlao. Ei chu lei cha cha, hla sa khi na va na. Mau na za, pa ti ni na cha cha, ta hi, Mara identity lei kha miakha a hlao ta. Pachâ pasara a sei chan, a sei na vaw rei chi u. Leima la to me ko a kar na ma kai to vaw, a kar la to na ma zu paw, a ma ma pi paw, se ma leima to pi cha ra ta Malaysia Mara identity ta ba rao lei za. Zao na hi a hlao te chi. Ne kana kai ha Mara identity ta thi pa rei zi o zi cha Mara identity zi kho zao hi maw. Kho hi maw Mara identity chai. Ta va la ra cha zi ko chi me khun cha. Chali ke Mara identity ta kao lei kho zao maw ta va na cha. Ze kho zao maw Mara identity kao lei ra hlao ta za. Miakha va cha ta. Malaysia la no. Thei ma cha be zo chi chi ba he, ama vo le chi ba, ke sai ta chau ko le, ma a ve ma na ro nga lei. Mara identity te lei kho ma lu. Pastor ke a ha mi ne ko vaw rei cha, zao na cha, ko lo sa ra ne. Cha khai to ta chi ne phe, ma ta le ka cha la sa he, Mara fo le he, au ra he. To cha la sa vo bai cha the cha. Kho to ma za. Chi na phe tho ke na ama ရိုးရာ na. ရိုးရာယဉ်ကျေးမှု ta la na. ရိုးရာယဉ်ကျေးမှု khai to ta chu na. Ma ga ke za phe ga va. Phe ga va. Phe ga va. Chi ke phe ga va ma ta za kho ma hlue phe ga va. Kho za ma phe ga va ma ta. Ama phe ra, ama Mara cha na, ama Mara reih pasa na to ta, ama bila cha ho le, chi ne chi phe ra ho ba na, ama tho ke te ke, ho no ka, pa be na, ama Mara le ta chi chi ra pa ba sa na, o ko ho la cha ka na, ama Mara thei ka lu ka yo, pa ba sa na, to ka identity a pa ra na, to cha to, bai cha pa to. Chata, chakeza, deima USA, America ta nga pa la, Mara chi identity ma ta kao lei ki miapali, na miapali a hlao ta ke miapali cha, miakhana cha Mara identity ma ta Mara va ma ta hi, Mara a ta thai na cha, Mara ri au va la Mara a ta thai. Ta kha cha, ri au li ke za Mara a ta thai vi. Me kha, to za Mara thu pho khai, pho rau va ma ta va na, cho na fe khai zi nei cha ma ta va hi culture ma ta va na, yin che mu, zau hi Mara va ni. Kha kha lo, au va la Mara ta thai. Ame nei na, cha za cho na fe culture. Ame nei na za, ame kha na sa pe. Ta za ri. Culture za chau fe. Ame thau na ra. Na ra. Ti na li lo ra ma ni. Ame pali na za ta dei ma la to ma yu kho. Khri zau ni hi, Mara va cha ho to za, a nge pa va cha. Mara va cha ho to, khri zau va cha. Mara va cha ho to za, mission pa ha va cha. Ta za ka me identity cha ba cha. Mara to za, Mara va za mission pa ha liau thai vi, Mara va za a nge pa liau thai vi, Mara va za a khri zau liau thai vi, ta va cha, ka me identity cha ba cha. Cho ho cha ta, Mara ta, Mara ri a thai, ta va za ka me identity. Chau fe zau mo la cha, lau tu, a zu he, kho zau ma lu khai zi va ka ta na. Ma tu, te ti ta ka, bu ta, cha va ta, kha kha ra Mara ma cha na identity ka fe na vi, ma identity a fe na chai cha. Ri hi cha. Cha va ta ri khei cha, Mara ma identity pa lai si sa Mara cha, khri zau va ta va ma ni na cha. Ma fei ve, ma thai ve, fei ve, thai ve, nge pa ve ta na cha za pa sau ve na. Fei ve, a pa no ve, pa nei ve, thai ve. Ta kha no, a pa pi ko lo ka me za. Ma fei ve ta na cha ho a pa cha thai mu ma le ni za pa cha thai pa li vi na. Ta kha cha ta, cha za, a chu na ta fei na ta le ta. Chu kho, cha zau du cha, Sunday school le zau. Ta, a chu thai va au ta. Ei lei ta, lô phei lô ka ta lô cha ta ra chei thai aw e to khuna. Kha va kha ta a chuna ma ta vi ei lei hi no pa phi pa ku chai to kha. A khai la pa phi pa ku va kau la kha ta ei lei pa phi pa ku kau kha. Na me no po no. Ei lei da na. Ho ti no. To kha va kha ta ga ni li va chi pe ten kha, ga ni li chi pe da a di thai ku li za ma aw lei da. Ka mei ma ga vi hi. Kha zei to chi pe da ma ne pa du. Lawring hma vâta ta hi, ama identity maker hawhta na, ama ri tawh ama cha tawh cha e tawh kha, ama chun lem bo bai chho cha ta, cha a chuna, ama ta vi ei tawh pathu cha ta, zu no ra za, ama chun ei lei kha pathu i da cha za no, sin se ma pia, ta sin me se, generation by generation, Khazoh ta chô lei khu ma pho, mane chi tho, Israel cha ta cha ta va, ama identity ra lei i da, ma pachu pachu e, cha va ta, kau chi zao ni i ta, Khazoh mau li na ta, ta va kha, cha to za vo lai si da, si na kô lei zao, chon ei lei zao, vo cha lai da, bi khai thi lei ta ra, Jisu vo pachu pachu lai da, pachu ti no vo pachu lai i ta, o na nei me ti no zao da, cha vo pachu lai i ta, Sunday school zao vo pi lai ta, ta va kha, ma vo chu va, Khrih zao va, Yasu lai ta, vo lai si na da, chu na, vo lai si na, Sunday school vo lai si na, kha cha e ta va kha chu na me ni na, me kha na me ni na pa thi cha ha la. Cha a chu na a vo lai si da, identity lei pa ni, vo ta va, vo la khai ra za, a chu na me tham lei hi. Cha a chu na Khrih zao va chu na, umi a chana na, a beina na ra, a panina. Cha Khrih zao va chu na za, a beina au li ta, a ta cha khau li ta, a beina, a panina au e, cha a beina, a panina, Khrih zao va chu na, ama foundation ma ta lei, um thi thai zio. Ka mei za ma ga ri za, a beina tla ta pi da. A foundation, Khrih zao va chu na ma tu ho to to za. A foundation, a khan kha ro va. Na, a cha ra cha a foundation no cha. Me kha na, Khazoh va kau pa nei na, na, Khazoh va kau um pa nei na lei kha ta, a foundation ma bai cha. Khrih zao va chu na, Khazoh va kau hi Khazoh ma um pa nei na lai na chau za lei kha ra, a bei o ta, a pachu thai va cha. Umi a chai ta khu na, Khrih zao va, a chu na, Khazoh va kau, cha za, mei ngu ki cha mo la, theological foundation ta. Theological foundation lei da, foundation ma cha va, umi ma cha kha me kha na cha, a me nei na za, philosophy. Philosophy, ta za, philosophy kawm ne, chei no da philosophy hi za, love of wisdom ne ta. Philosophy ma ta va ha hi wisdom. Feina, love of wisdom hi ne philosophy ma ta e ta cha. Cha lei cha ta a foundation cha ta lo, ama pachu va cha, ma za beina za love of wisdom, ma ta philosophy lei cha. Ne ma chei tau za, ki za pa, no khu za thi li ne ta, ne ma chei tau va, a cha zung wa ne ta za, ma cha lheu ma na ri e ti na. Ma ga ga lei za, a thai va ma hlu, a fei va ma chau, a te ti da. Cha za ri khei na za, feina ma ta ri hi, thai na na vo nei e. Thai na ma ta za, a thai zi ra, a thai ra, thai da na. Thai chi ho lo ra, a fei li ma hu te na. Fei ma ta za, thai pau li lo ra, fei ke za. Ama na au ne ze nei cha, khei zi, kha feina kha. Cha Jisu Khrista pa nei lei ra, cha feina za vo au ta. Cha feina zi ta, la pi lei tu du da, la si ka, yi si ka ta vo lu kha. Mane pi va cha. Philosophy lei ra, a bei zi ta zi ta. A me thau na cha psychology. Palôh va, pathipalôh. Pathipalôh lei, a bei va ta, a foundation ma cha cha. Cha lei cha ta pi mo cha za hawti pachu ni hi. Philosophy lei ra, psychological lei a bei. Psychology pahno lei tei na, pachu khao thai cha vei, a bei na Krista vaw pachu na cha, a bei na no zao za pachâ ta pachu cha kha. Psychology a bei na kawm bo ri ni ta. Hawti ta psycho na, စိတ်ပညာ ta lai na psycho. I စိတ် palôh, thi palôh. Lau kha kha Mari he tlau ma. Mari ve cha ni ke, bi fei be pali. Lau kha ma chu ni kha Mari he ko lom na tla ken tla thum zo. Kha ne bo ri ve su le. Pastor, bi fei tla be ko zo pali. Na. Tla ken tla thum. Ngorin. Tla ken tla thum ma. Ki chum cha puri te. Na pathipalôh cha pakha ta ta liasa vai te. Rônah vaw pua na cha tlô ta ta. Na pathipalôh cha. Psychology na. Pathipalôh cha pakha ta ta liasa ta va lui e. Vai te. Cha le a pahnie ta pachu cha na pathipalôh. Rei na a vaw pua na no cha e ta. A me se ke za pathipalôh hi ne papi palôh so. Na pathipalôh hi ra khe cha cha. Vâta ama pachu nei hi ta pathipalôh a chhie kha va pathipalôh la na. Mo fi na, ke thau na, theology ta ve nge pa na kha zei ko, a zu za pahnie na pachu, kha ko le kha ta pahnie, kha kha a bei na ra tu ra pachu to va, a cha hawhta. Philosophy ta va hi pahnie na, va thi la ta pachu va, le hi ta bei o ta, psychology palôh la. Ta palôh ko ki pi mo chai ba cha. Pathipalôh khei na vaw pua no cha. Kha ti ma ke za. Pathipalôh za. Ga ko ki thi le zao cha mo na. Fa pi thau ko phu ra. Cha kha ko ke khi ra. A palôh ta khi ti zu. Re ko po da ku li. Ke zi me nei phu na ke thi chi. Ko va mo. Pathipalôh za cha ha, pathipalôh. Re ko ku li. Ke zi me nei la pu me thau a le, fau thau fau pali pu na ke thi thi da. Ei to ra fa, ti thau ko pu. A me to ko kha pa, ko pa ni le, ko tlo thi, pathipalôh me tu thin thin na. Ta kha, philosophy chi kha ta. Chavâta, ama photo no zao hi Krista pahnie na le ta, laisei na le cha ka pathipalôh le ta foundation cha o va, theological le foundation cha o va, philosophy le cha o va. Cha ho cha ta, ama pachu ti chu hi ta, cha to khai na hi cha, ria ri pha na, ria ri pha na, tlam ta hi, ko hi ma ria ri pha na a bo ta zi ta ke za, me ngu rim chi, bo ri ke za, a thi thai ve ngwa na ta. Me ngu rim bo ri ke za. Sociological. Sociological ta social, a ti ta ra community na khi lam cha. USA la za hu za na. Ko ma pa ha ta ke za, individualism, right. Pakha, individual sa pakha, pakha pa ha. Asia la za pi social, a social da, a လူမှု da community da, a khai do ma cha. Chavâta ka mi ma chi hi, sociological, social na ma tu om te hi na, social ma te hi, လူမှုဆက်ဆံရေး kha cha. Oho, လူမှုဆက်ဆံရေး thai na pa nei na ko. Cha le zu. Cha za la လူမှုဆက်ဆံရေး ta ka ria ri, tla bo ta pi ta na. Kha liata အခြေခံ ta pachu va. Ama character na, kha ta pachu chai ta kha, a mia pali na, a mia pangaw na cha, pachuna awh zy liata a pani, Abeipa pachuna awh zy ta cha, mari ke za curriculum na, curriculum ma ta ma, syllabus ama tah na, kha liata khata, Abeipa ta pachuna kha, Mara ta pachuna awh zy liata, tlâ ta pi ta. Cha mei cha ku va, Abeipa ta pachuna kha ama vaw tu chai ta kha. Ama chuna mia thôh liata chata. Mia kha ni, mia kha, a te se vaw li, khu li va pi ta ama di cha, chau tam vaw pala ke cha. Khazia va kau pananei na liata, a thau bau kha ta, foundation theological liata, foundation kha ta cha. စာမျက်နှာ 21 le khu, cha liata kau le za pa chai khu cha. 22 la kha mei ke cha. 21 na cha la chai chu ko mei ke cha, theological foundation le cha, kau le cha, mia kha na, Khazia pa bie, pani sa na, biblical authority pi na ta pachu va. Ta kha, a mia nei na cha, pananei na pi mo na, pananei na ta cha. Krizyhpa ngiapâna liata, a thau bau mia kha, a cha za thati pho, Zawhana bie 3 liata Zisu Nikawdima ma tao liata na, a pananei na khe mani na khu, kho mani thi na va, liata Abeipa ta pachuna ni o kha. A mia thôh na le cha Zisu Krista pachuna kai khe. Kha kha pachuna liata Abei na. A te se ri khu li va pi ta. စာမျက်နှာ 23 la kha mei na cha ke cha. A mia pali na ta theological foundation liata mia pali na ko cha. Khazia pa cha ta a pi na, mani thi na va, ta va. အခြေခံ na ta pachuna kha theological foundation liata a hlu o no cha. Khazia pa cha ta a pi na kau le kha ta vaw pa chai pachu hi cha. Tu tu va Khazia va, Khazia hi tu tu va cha ta va, panei fe na mani thi na va. Zisu Krista pachuna ta ti ta ho kha. Theological foundation a bei thla ta pachu va, pachuna mani o chai ta kha. Theological foundation liata te se kha pa ka ta ke la. Cha va ta theology ta hi Khazia va na a zu na kau cha. Pachu o hi Khazia va na pazu ta. Ma tu va, ma khe va ma ta zo di. Cha pachuna kha, Krizyhpa pachuna liata, a li thi li ta, theological liata Khazia va na pazu na ni ta. Ma tu zo di hi. Ri cha mo sala Khazia va na pazu ta va cha. ဥပမာ mia kha, kha theological foundation ta va, a foundation thla pachuna liata a thi thai ve na ဥပမာ cha na ra ma ri ke cha. Ka mei ma, Krizyhpa ma ngiapâ tu na, ma ngiapâ hi. Krizyhpa na chô le zo di hi, Khazia va tu va cha ta cha. Krizyhpa ngiapâna, a thau bau va le ma ri cha. Kha chi ke cha vaw khe khe ti se. Va zo lo hi Khazia tu ma? Ho ti no cha khe khe va zo lo hi Khazia tu ma? Phone hi Khazia tu ma? Pho tu va. Pho tu va. Pho tu va. Chi ke cha, cha pho tu ta ra ma na pachu va. Khazia le nei va na pi. Cha cha la theological foundation, Khazia va na pazu ho khai va ta chu na. Theological, Khazia va panei na ko na, Khazia va na theological foundation le ke Krizyhpa le ke na. Pachuna Krizyhpa pachuna ni mai ko cha. Theology ma ta Khazia va na ta. Cha cha a thi thai ve na ra kha. Phone cha ka mei Krizyhpa ngiapâna theology a foundation. A le ma ri cha, Krizyhpa na chô le zo di Khazia tu ne, ta cha na. Cha cha theology foundation ma kha ho va kha ta, a mei na ma tu ho va ta. Phone hi Khazia na tu. Kho ma tu ta ke cha. Khazia va mei tu va na ta, a kin kua va ta, mia kha ma vaw pi vi, ta chu na. Khazia va hmei tu va a kin kua va ta, hmei mei kha ma pi pi thi cha vi. A thi va. Phone cha Khazia hmei tu va, ga thi, chai chi, mekha ni mekha a kha chhao lai, kha chhao lai vaw pi cha. Vaw zo lo hi tai to ma vaw pi ti ke za. Ne ma chei za. Rai ni nau ne ma tu ma kha. Rai ni nau va za thei ti i ra pa zo i ta. Ki mai ki mai ne, ki mai ki mai hi nam cha yo. O, na mi ki mi ma. O, rai ni nau ni va. Ki mai ki mai kha to, kha to. Chi ke za, va zo lo za, tai to ma thei to. Hi ta ma. Lo ka la, ama za pa zo to ra cha. Kha to cha za, kha zai va tu va. Cha to za lo, mu ta mai cha, mu ta lai si lai, lai si lai, ko ta lai bo pu. Kha zai va tu va na king kwa tla vi ta chu na. Cho ho chan nge pa na le chu hi. Ma lai si lai khai cha. Ta lo, cha za theological foundation le da, kha va da, Khrizava chu ni kha ma hi va cha, ma pa chu va, ma chu va cha. Cha la ka mai cha, a vo zu ra vo ri cha mo na. O nem cha chai kha za, ta hi na pi pi thi yom ta. Kho ta ha na pi pi thi ja, a ha na thi thai kha, thi le ra na po, ei le thla cha ta va ma, ha kha kha na thi thai mu ta kha cha cha. A kha chhao lai, kha chhao lai, na ha thi thai ta cha ko lo za. Kha na thi tla li la ta kha pi thi thai chi, pi thi thai chi. Ti cha pa chu na thi thai na kha, cha sa pi bi na za chu ta va kho. Cha bu na za ri ta va kho. A chhao na le ra pa to no zao, e va za no bi ri thi thai ta va la ke ta direct thi thai. Chu thi thai le ta ki ha pa chu hi. Dai re ze nin ta no va le che no la thi thai tla hi. Kha ma thi thai za, bo ya la cha ko lo, a va la ha ki ri kho. Thi thai ri, da ba re pio ne le, nde zo, ku ma ri na. Cha cha, hu, a fong ne, tha ri tla le, cha lo. Hu to na thi thai ta li ta. A hi na cha, vo pi pi thi zong te hu. Cha va ta, ama theological foundation kha, chu vi, a be ni kho na. Ne se khu to kra, a kha chhao lai da, ko lai si lai da. A thi thai, a ki, cha zo chi to, mau la ha ne, si mi na vo ta pe pa, a cha ve va, khom pi zo vo te mo len, ma thi thai ve ba o te kha, a kha chhao lai te kha cha lai. BTh ma chi va re, MD ma chi tan kam thi thai. Direct BTh, MD chi lu PhD chi ve. Thi thai tla kam pi te ho kha, pan thi kam pi te kha cha lai. O, ko kha theological foundation le ta Khrizava chu ni. A vo a ve ta kha, theological foundation ko. A ho ho ka zi ri khu li va pi ta a thla va. Ai le na, a thla ka ri ta. A me ne ne za philosophy. Philosophy te za. Pachâna na, ama philosophy. Chau fo hi ki mai di ta a au thai li pa ma cha. Chi pa ti thai ko sara no ta pa zau lu chu ta au thai pa ma cha. Cha eima au nai pa zau ama pi lu da zau au da zau kha. Eima pachâna ga thi lia ta kha a cha le ma. Cha to ta, eima chô kho lia ta pa tlao ma, eima khina ta ka lia ta pa tlao ma, eima tu khe pa, eima tao pa, eima hmô pa, eima palôh lia ta kha a cha le ma tla ho, pa thi palôh ni hi, philosophy ta zana, ama pa nei na ka thi na, le da, a vo cha va fei na ma ne ti pi ko. Philosophy ta va mei chô hi, ancient Greek philosophia to ta va u cha ta. Philo ta na cha khei a chi pa. Sophy ta na cha fei na, nei va na ta va cha ta. Au zi cha, fei na khei chi pa, nei va na khei chi pa. A cha vi kia, tua pa pua pa ta a chu le ma pa ta. Cha khei chi va a meaning ti na ta. Cha ho va a bei na ta a pa chu na a chu na kha. Khrizava chu na ta a tu a ti o va. A foundation cha e ta kha. Philosophy. Kona zu khata, mbo ki cha sala, kale kate se mi ke cha, cha na thei kien thei ngo la zau kha mei ke cha, ki za mbo ki lai khu li va ni ta, pa chu tu no, a mei pa tha va, philosophy le mei pa tha za, Aristotle zao, Socrates zao, Thomas Aquinas ama tao ho zao ta. Ano zao hi Thomas Aquinas zao na theology le mei pa tha zo ko, philosophy le mei pa tha zo ko. Ta va naw hi ta, philosophy le mei hi ta, pachu kha ma ni ta. Ama ni cha, cha le ta, ama pachu le philosophy le ta ma ka ri me kho. Philosophy za Gnostic, ta va Gnostic pachu za na, feina ka khi philosophy. Hi philosophy hi ta, Khizaw feina nama patao thai li nei ta philosophy ma ta va hi ta, Khizaw feina ma chu le ra mo pan hi ke za na, ama Krizaw na ni ta ra i bia ka pa hliao. Anao nai nga ma ta va naw, Germany, America hi, ram fi la da kho ma, Krizaw va chuna da di, ti ke na, philosophy la lai tu ha. Cha va ta philosophy ma pa ni hi philosophy hi. Krizaw na nge pa na ta am pa ni a cha, am pa ni ta za na. Philosophy chau le kha theology nge pa na a chau ma kha cha. Nei la nei hi ha chau ma thi thai ve na ra. Mi khai le au zi lo ha cha mo la. Khizaw philosophy pa nei na thai na ko za. Khala ma pu ti ke za. Am Krizaw na ta Krizaw na ka pa ai sa i ta na. A thi zaw au khu li va ka ta. Thi nei ko la za va vi. Chau fo ma khai chau vi na pi mo. Thi nei ko la za ma va ka za om he se li ma ta va philosophy. Pachuna a vaw kha. Cha a vaw kha ta na kha, Krizaw na ni ta ra kha au khu li ta. Kho la ma pu ti ke za, ma ta me la bi ko ma pa lau, thu te no na. Krizaw na le pa ko vi, philosophy thai fei na, mei tu thi na, chau fo mei tu thi na, sa ka lu. Thu ta phi, a ra mo fi va. Anao nai nga la naw. Cha vo vo ta na ka, ra thi, ka za, chau fo feina philosophy kha. A chau la kha pe ta Krizaw na mi khai pachuna kha. A ma di su. Thi va du mei le kham a ve. Ki chau ta vei ni da. Na mei he ki la la na za. Ka ve, no sa po zo za pa nei zu va o po ki le mo ne ki ta, ta sri chai chu ke ni kha, va o po ma i, i thi chi chau. Ko ma i te ni da. Ma i te ke za. Khizaw hi a lo ta. Nei hi fi li ta Khizaw ne, nei a cha lo ve. Nei za a du zu ne ta, nei i da tai thi naw. Kho ma. Khizaw a phi ke za, ma sei tla hun hei ko la la kho ma bo tla kho ma. Khizaw a pau nen te za phe chi bu hei. Mei bu. U la mei pe phe. Khizaw a pau nen te thai. Khizaw pau te ka di. Khizaw phi vi au zi nei hi ko phi la tla, mau la hi ko phi. Ri khei za. Khizaw feina kho. Ka mei mi pa nei va, mi khai au zi ko. Philosophy le da na. A thi thai na za. A bo to ta chi na tai ti ve. Joshua thla cha da nei a cha li te zo za, mei tu thei ma pi za, o cha cha ki na. Ka zai ran te ke ran ne pa ni su zo. A mu ho ma mi, nei a cha li chi va Joshua thla cha da nei a cha li te za, nei a cha li chi bu. Joshua thla cha da Khizaw a cha li zo cha ta li te ne pa ni su zo. Cha va ta ka mei philosophy le, kha za mei ta pachu kha na. Nge pa na ta kha philosophy na zu na ko le kha ta, a thi thai na ta cha za za he la. Cha ta za sociological method le kha na, sociology za. Social hi, social moral, social moral ta, social ma ta via zu khina, reri ta na, social hi ta, chau fo hei tu pathi. Ho ti za te po mo ei le, ei le ra ma hei zi ka lo ho ti za, a lai si khi. Ei to ra, a mo fi bo ta na, a ki tla hei social, ki tla hei ka le social ta. Ki tla hei ka ta ne chu. Cha va ta, Krizaw va le na, a ma social ki tla hei kha. Krizaw va kha zei bia na, mi va ki tla hei social. A ri pa chi pa ri zu na le, a hni ro na zo za, former sir la ra hi ki le ki sa ra former sir ke za hi ki tla hei le ra za, ri chi ko chi sa ma hla na su cha ma cha li ma ta ho khu na, social ki tla hei le ra, a pahni va, cha ta za ki tla hei a pathi na va, khi za kha zei bi to ta, a zu khi na ki tla hei, sociological foundation bei hi ta, a pachuna hi, Krizaw va a chuna le ta, a pahni na bei na aw va, me kha na chai, me thum na chai ta kha, vaw reih ta hawh kha ta kha, a thla kha vaw reih ta hawh kha cha, kha le kha, ka mia na ka mei ta ra ma ri ba cha sala, cha le cha ta, Cha na thei a vaw zo pa kho le pi ta. Cha na thei sau thu na le kha. Palôh ru ba the pom ri khu na. A me pali na za. Palôh ru phu zi pa nei na le ta. Pachu na psychological hi bu tom ri ke psychological za palôh ru the po bi khai zo ri khu. Palôh ru ba hi a da di ho to na. Chavâta keima ma ka lei cha, palôh ru va, palôh ru thlalôhna, hnangana, hi lei, ma chi pahu sa cha. Chavâta hi palôh ru la ta, thlalôh hnangana, Jesu Krista lei mani vaw ta, mani thina, khatana, khai zo va chuna ta cha pho. Cha le cha ta, palôh ru va le ta ka khen da hi na, ho ti va palôh ru, no po palôh ru, a na ne ye. Chavâta chô kha le zao cha mo la, ho ti vi hi, ko cha zo ta cha zo, khu ma, ma pau za, ma pau za na, ho ti no cha tha ti pho vi, ki ma ka le cha to hi, na me la zao mo. Na me la, ka khe si cha ni za kha le la kho va na ma pau. Ni za ni ku lu na, zai ku le cha cha. Ka me la zo hi ki zo ne fi ki fi le cha la pu ba ma ta ha ti ba. Ni thu za ni thu za ya pau no hi. Lu la ko la ka khe ta na. Ki pi sai, ki pi ve va le lai pi le ma lu le ma na. Pa ki chau thu yong pho khu ma. Ma cha no lu e fi li no, tla ma pau ba ta na cha. Dei za mau ku lu ma pau e. Nei za ma ma pau za, ho ti no cha tha ti pho tla ri. Ma ri ko ti no ti the ka ri. Ri ke za psychology, na. Psychology ka base ra pachu pi te ka ri ke. Chavâta ei kha vaw pi mo ha cha, na, chô kha. Ho ti va, a ho ti na da ho ra pachu na. Ko cha zo tai, ko cha zo. Bi le khai cho ho bi thau va. Ta va hu la, a chu na me pali na la kha, a te si ka vaw lai ba na. Psychology. Palôh ru va, ho ti va za, pachu na da kha au lai e. Ta va kha, psychology palôh ru va base ta pachu thai na. Ha le ra palôh ru va am pachai pachan da kha, cha na thei, sau thu zao, sau thu na me kha le zao kha. Palôh ru la ra, palôh phu zi, am pachai da, cha am pachai da, ho ra kha zai bi pa nge thai o va, pachu thai o va. A pi mo da kha. Chau pho human development, chau pho va ko lai, va ko lai si le ra, palôh va ko lai si lai da, pô va ko lai si lai da, na, me pa na ko lai si lai da, ta kha, kei pa na, me pa na zao palôh ru zao, pô zao cha mo na, te pô mo ri sa ka ra. Hi, ma ku chi ki na, ma ku dau he ta la la, ma ku, ma dau he. Hi ma dau hi, nei chi za nei to na ko si ta pa nei than pi, ko si lai ngai. Cha nei to na si ta thai vi. Cha ho za la ma nge pan ka ko fi ka. Am ko lai si lai za hina. Am pa lo ku za ko kra ko lai si ba, a development lai ba cha. Ta kha. Cha development lai na, kha ta pachu thai pi mo. A development thai na, ta ho ti dai ti le da pachu ba. Cha ba ta bo zo khau da. Bo hi sila, a bo zo ho ba ta hula a thi thai le na da. Am pachu nei da. Sar mo ri na kau le cha ka se a hlu pa ri zu, pachu na kau le a hlu za. WH me pangaw ne, mi nem ta. WH me pangaw, me ngo ri chu e. WH me pangaw hi, pachu na hi tu no za, a sar mo tu va bia ri tu no za, ram pacha pa ri zu cha e ta cha. WH me, cha za me ngo ri cha da, kho ma ri ke ti ke za. What? Who? When? Where? Na, why? Da no chu. Pachu na ma ni ru ke za, what kho ma pachu a. Ta za, pacha cha. What ta za, ba tin pe ma le. Kau pacha na kau ma, kau pacha na, cha chu. Ka pa fe pa nau ho ba. What kho ma pachu a. Cha na pachu ho za, who, ba tu ko tin pe ma le. Ta kha a no ma pachu a. O ne ma cha no pachu a. No no ma pachu a. Ta pa, kau pangaw kau la no ma pachu a. Kau kha kau la no ma, ta kau. Cha le cha la psychology ma ta za na, vo bai ke za. Kau ka ngo lo au la no za ko pa lo phu i ta kha ta ma bin pa ngi au ta za pi mo. Khu ma, kau ta kha kau, kau kha kau la no le kau pacha na ka ri da. A kau pacha na cha na, ba e ba sa na lu tam ta nga la kha ti the ze. Va e va sa pa ne ka va. Cha za ma pachu chu cha. Bi pa nge thai pi. Va e va sa kau za kau ma kau pangaw kau la va kau chang. Kau sri kau la va va e va sa no ma kau pacha na. A thu va sa na da zo ma chai za. Thi thai ta le nge me pa lu yu. Kô pachâna ha chu le ngi vi. Da chu pachuna psychology. Ama psycho e da na ta, ama philosophy da pa ni vi. Cha za kha man, pachu a upama la, ama pa lin la za kau ko la bo zo khum bo ke. Psycho, ama se, ama psycho na ta, ama te yue. A pa chai da le ta na. Cha hawh chu hawh le kha ta, pa ni na ta, a philosophy a le kha ta. Cha cha ke za, khum ma, na nau da, na nau ma na khei ve, na paw ma. A paw khei ve. Cha zu kô pachâna kha pachu nga, kho va na khei ve. Ve ma ku na cha li va ke. Men, na me phone no ni ma, na me phone no. Nei na pi la ma, kho va na pi, khei va ta che. Kô pachâna ni, ta va kau na, kô pachâ ta ka cha hawh za lo, cha hawh cha no Zisu da na, na cha khei ye. Ta za, ma ta lai o ka pachuna da cha. Khrista va pachuna da cha. Psychological base ra. Ta ti ta hawh ka, Khrista va pachuna ka, ka zei bi le, ri va Zisu ta ti, pa ngen da, ai ka ta. O ka ka, achuna, fei na, am ta le hi ta. A lu cha, ka ka, ei le ta. Ta bi da, ei na, a chu ni, ei to pa thu cha ta. Ei le hi ta, cha le da, hawti no zo dai ti pi va. Mi, a vo zu ha na ra, ka mi cha. Hawti zo ka, pa chi sa su la bu. Pa chi sa su za thla lu tla ku vi. Ma ga me za he chi psycho ma za ma pa chi sa su ho. A pa nei zi zo ka na zo pi le di va ri, ri va ta na. A ri thai chi ru zo ka zo pi a di ta na. Cho ka le da ri pa chi na zo. A pa chi sa su na zo. Khô, cha ki cha cha yao zao ta pi, zu ka zu ka zao ta pi. Lau kha dei nor na. To reko reko zao ta pi na, ki zao za reko zao hi uniform mei ra ta hi chi nga zu. Pastor cha ran tai ra. Niam pa chi sa su la cha, ta hawh tim ko na, a psycho kon pa hu ha ka. Tu pa ti thai ku vi. Mo ti na ne nem pa ku tai. Ka zei bi ra ta ka ko lo pra vo tlu ta na. A li hawh cha we. Chavâta ri ke cha psycho, psycho base ra ti na to na pa ni na pa ti na ka. Ke za vo ti na ra ap. No zao kha chai ta. Cha pachuna ta. Ama pangawh na cha. Pachuna awzy liata. Tao bua ta cha curriculum syllabus. Pachuna mani hawhta cha a curriculum syllabus ama awzy to hawh kha na, cha cha pachu cha. Tahna kha pachuna liata. Chavâta bie khai sa u liata cha mo na. A curriculum a syllabus ta hawh va. Pachâ kha la ma pachu. LBC zao hi cha pachâ kha la na. Hi hi ko khan le a sap cha hi hawh sa cha. Si te si te za a curriculum a syllabus a. Cha hawh kha la, ta chai ta kha ta cha hawh cha hawh pua sa kha cha. Chavâta o nei le zao hi, ma pachuna hi na. O kha hawh va kha pachâ pa lai ra pachu cha. Kei cha cha za. Hi hawh zao ma vaw chu ve ta na vaw pachâ ta na. Ma ka le, ma ma evangelist no za. Curriculum pachâ ta khumpi. Kei za ta, evangelist no hi, ama ni hi, a pa fi chai nei thei. Ama Isala, kô pachâna ri ke hi, nei kha nei hi, curriculum na hi, nei bie pa to sa nei thei. Cha kei za kô pachâna thei va le sa. Cha liata nei kha zao ma ma. Bie kô pachâ va le ma ri kha nei thei cha ha nei charu kha nei kha ma ma le nei sari kha za na. Masala zao. Hin chô mo zao ka zu ba. Cha hin chô mo zao masala le zao hi kha mei za. Ma pa ha ve ha ba. Kha kha ma va ha ba. Hin chô mo na masala ri thai ve kha. A nge pa ve la ra mo pi ta. Kha kha ma, ma va zu ma khi, ma khi zu ba. Cha kho ma curriculum a pachu va. Le sa. A foundation tu khuli va kha na. Kha mei hawh ra. A na e thla thai li va. A khi zao panai pasa tu thai li va. To zao pathlau pe thai li va, masala thla thai li no kha za su thai khuli ta, masala thla lu ve, thla no po ve ta la zao, cha cha pu ke mo ta la zao kha na, ri kei za curriculum a ne da kha. Syllabus curriculum. O kha, Sunday school chu na le zao kho le zao chu chu tu ti tan da zao ni kha, cha zao le kha na chai ta kha, mo pala sa va, a pa ni na be ni no kha cha ta, cha le cha ta, a pi mo ko va, me cha ku na le, hawhta mo pachâ la va, cha na thei sau thon me pa li le khu. Hi pi mong hawhta pachâ za, pachuna, achuna liata Thlahpa Pathaih va rai khe, tah kha na. A châ za, pachuna, achuna zao hi, Thlahpa Pathaih rai khe, a châ li zao hawhta. Ma ka li zao hi na, ha za cha khung wa vi seminar hi za, seminar na Sunday school zao hi za, ama na tlu. Ama ni hi Thlahpa raihriana su haw ta châ. Seminar nata Sunday school hi za pahnei kaw haw ta pachâ. Cha liata Thlahpa raihria li haw pachâ ta ve na. Pa ka raihria li haw la ama y ta hi cha la ta ama raihria hi. Chavâta pachuna, achuna liata Thlahpa Pathaihpa raihria ta hi. Chavâta Thlahpa Pathaihpa cha sitei liata chhâzaw ta y Thlahpa cha, ato zydua pahno ta, hmotaotheina, adona nata siana zy, phana zydua, Abei Thlahpa, a tlei pa ki, pathla Thlahpa cha, Khazohpa cha, hmoto taotuhpa châ ta, sosâh kawpa châ, moleipa zy maniah pachhatuhpa châ ta, no te, ma thlô na la thlô te, eima sie lei, eima thei nawpa ta, Thlahpa Pathaihpa he maniah pathaisapa ta, maniah chhithatuhpa châ. Thlahpa Pathaihpa ta eima hro liata maniah pachu lymâ ta, tha maniah patlô lymâ ta, tha maniah a patlô lymâ ta na, he liata Thlahpa Pathaihpa a hluh hli na na, Thlahpa Pathaihpa raihria hluhpi y, cha liata miakhana Khazoh bie he ama reina liata, novâhna piena nata, cha Khazohpa bie cha ta, Khazoh ta piepa Khazohpa bie hmeiseihpa a reipa cha, pathipalôh liata novâhna hmeiseihpa a pahneisa. Thlahpa liata eima pipathi hmeiseih thei nawpa ta maniah chhitha, Zisu Krista, hmeiseihna miah a chhopa siatuhpa a châ. Khazohpa nata azaona maniah a pahneisa, Krizyhpa kheihta kheithi awpa nata Krista thâtih phapa bie pahnosa thei lymâ nawpa ta tha maniah patlô ta, Khazohpa pangiasana maniah a patheisana zy hi a châ, tahpa kha Thlahpa Pathaihpa pachuna lia na. Chavâta Thlahpa Pathaihpa pachuna hi a peimawh hasapa, achuna lia Thlahpa Pathaihpa rai a hriana, a hria zy na. Cha liata miano, miathôh, miapalih ta, miapangaw ta vaw pachhai ta. Tahmâ kha a tao tao pi dam vaw rei lei. Pachuna liata Thlahpa Pathaihpa raihria kô liata, miakhana cha, chyhsapa liata rai a hriana, a pahluana hi châ. Thlahpa Pathaihpa cha chyhsapa lia a pahluatuhpa châ, raihriatuhpa châ na. Mianona cha, Thlahpa Pathaihpa cha chyhsa palôh maniah a pakhapa châ. Miathôhna cha, pachutuhpa nata pachupa zy he Khazohpa kuh châpa ta a taopa, mâ hnei chaipa ta taopa eima châna hia sia awpa châ. Pachutuhpa chu keimo zy bie na. Khazohpa kuh ta taopa chyhsapa, a na nei ta taopa eima châ tahpa a pahnei paphana kô Thlahpa Pathaihpa rai a hria châ. Cha lia cha ta, a bu na kha lia, kei lei poi nam thi tao zy kaw. Kei hi mâ hnei lei Khazohpa ta na taopa châ na. Kei rei poi zy. Thai kali haw zy, thai kali kalu na we. Khazohpa ta thai kali haw zy, thai kali kalu a tao. Cha tlyng mâ hnei lei eima châ na. Nisipo haw zy, nisipo kalu a tao, nisipo na lu dai do zy ma u chi haw la cha, ama haw zy ma kalu a tao, chyhsa zy he Khazohpa ta na mâ hnei ta maniah tao, cha maniah a taona, Khazohpa taopa eima châ ta zy na, Thlahpa Pathaihpa ta maniah pahno Thlahpa raihria ta zy na. Thlahpa Pathaihpa raihriana. Cha hawhta eima châna pahnosapa, pachutuhpa, achupa, chyhsa zydua zy lia hi ta. To cha Thlahpa Pathaihpa hi eima hro lia a pahlua. Rei thi chai lia maniah a pahlua kha, maniah a y la kha, tahpa pahnona zydua hi Thlahpa Pathaihpa raihria châ ta. A kha na ma na lei di cha rei ta haw zy kha na. Pachuna achuna he, eima hria liata, Thlahpa chhithapa eima châna a lâ awpa châ, tahpa miapangaw kha. Ama vaw rei khei châ ta. Cha lia cha ta, achupa zy liata Thlahpa raihria châ. Chana thei mia, miathôh mia chaku na. Vaw rei sala, Thlahpa Pathaihpa ta achupa zy hro, ama ngiapâna hro liata, hmia papa thei pathohpa zy a taopa pua. Thlahpa Pathaihpa ta achupa zy he, miakhana, Thlahpa lâ hro a pahneisa, mianona, laiseihna rai a papua, miathôhna, pitlohna rai a papua, miapalihna, chakaona hluhtlôna papua. Ano zy he na, Thlahpa Pathaihpa kei upama, upama chana, Thlahpa lâ khei, achupa kei Thlahpa lâ khei. Kei nga le, a chu hluh chaipa, a laiseih hluh chaipa. Eima nei la na za ku ma ku ma lia ma chu ne rei hawpa châ. MCC GS lia ka assembly kaw hluh na. Sawsawih lim ta thapa haw pa haw. Sa ne na ko kha hli. Chari nem kha. Mi tleu khu ta na kei MCC lia ka department lia y ka tha khe na ma. Committee vaw pa kei zy khu man ta da. ဆရာကြီး လာပါဦး။ Mara ri ya. ဘုရား ro ro ချစ်တာပဲ။ Ta, kuma. ဘာလဲ ဆရာ၊ ကျွန်တော် လိုင်လင်း assembly သွားတာလေ။ Am zy kei na. Kuma kei kei. မနက် အိမ်မှာ ဆုတောင်းတယ်၊ ဘုရား ဝတ်ပြုတယ်။ Ti zy am zy. To zy, ဘုရားကျောင်း သွားတယ်၊ ဆုတောင်း ဝတ်ပြုတယ်။ ဘုရားကျောင်း ဆင်းလို့ ဘုရားကျောင်း no hu chu na. အိမ်မှာ သွားတယ်၊ ဝတ်ပြုတယ် ဆုတောင်းတယ်။ ညနေမှာ ဘုရားကျောင်း သွားပြန်တယ်၊ ဝတ်ပြုတယ် ဆုတောင်းတယ်။ A sei bi ma chu wei chu. ညမှာလည်း ဝတ်ပြုတယ် ဆုတောင်းတယ်။ Mo pai se, o liata, amo na the chhâ na mâ cha hi. ညမှာလည်း အိပ်ခါနီးမှာ ဝတ်ပြုတယ် ဆုတောင်းတယ်။ ဆရာကြီး တစ်နေ့မှာ 6 ခါ 6 ခါ၊ 5 ခါ 6 ခါ။ မလွယ်ဘူး၊ မလွယ်ဘူး။ ဘုရားကိုယ်တော်တို့ ချစ်ကြတယ်နော်၊ မရာတွေက အံ့တယ်။ မလွယ်ဘူး။ To, khe tu ne, ma ka le, khe tu ne, ke pi pi no ma po. Ne ku lu wa za tlau ku ma ka ne, ne tho ne, lo ka ne, pali ne, ke en pi ne. Ne hi tlau tlau ma, ma chu. Cha le ra ma ha na, Sunday school thei va khai khe ma ke na. Thei va khai khe ke za. A bo ke ke za. Ma cha chu na, thei pa la khai, a pa ni sa, thei pa la khai ma ni lam ta na. Ma chu ni za cha mo na. BTS za pa tlo ke ma khia khai ne. Ma ka le ma chu hi ri cha mo na. Pastor no ne ma chei va, o ne cha ne ma chei li na. Ki a khau pi ra, present pi de ne, ki tla li pi ta, tla li na. Thei va khai khe tla, pa khe sa tla li pi na. A khau ne ta, ka khau za chu ku kha la bo pa cha hi na. Ha zo ma chu ma ra, hi du mai ma cha hi za, a chu li chi chi mo pi la, ta za pa cha hi. Ri ke za thei va na, thei va la khai kha. Thei va thai kha za chem ne, pa chu kha khai za. Chu hi to za, thei va la khai kha. Ka mai za, ne la ne ka ri ha va za. A va ra ku lu, va e, a va ku lu, va ra ni ni cha tlam pi. Va ga va va ko. Va e no va va ko. Evangelist va va ko. Ka za ya va ra va va ko. Cross zo hi a var va ko pi, a pu tlam pi. Cross hi a pu le te ne to ko lo bi khai da. Ka nei za a var am va. Ka za hi ma khai le re bi pa ni sa re te ko cha ko lo, a var am va. Va ka hi, a khai le ni re ki tla le te za a var am va ko. Za va re, a var a va sai. A va e, va e ku lu thai to za va e nge chi, va e lo, a ni na lo, pa ni so, ta ku lu na. Pa hi da, cha va ta tha pa thai hi, hi pa ni so. A ma ma pi da, nei theu, nei pali, nei ngom ha pi da, e va zi le pa khai ta na pa. Ma khai ni la ku hi vi, za ba? Laisi na khai pa pu, ha za ma chu to ko laisi ba va. Pau va, pa nei na, fei na, nge pa na le ra na. Za bi laisi ba, cha ko lo ma laisi tla bi, mau la bo to ke za. Pa thu pa khu va. Hala bo tlo ke pa thu pa khu hi ba. Laisi na khai, mani ti na thla pa thai ba. Za, me sem ne pa laisi sa. Pi tlai na khai, a pa pu ba cha. Laisi na khai, na, cha ku na hlu tlai na. Ma cha ku na hlu tlai na, ma cha ku thi na tai na. Ne se da, Rom chu le ko, ka zai bi cha. Khu ma ma nge pa ta ma thi li cha. Ata, ma thi ze thi pe, hula pu ho na, ma thi ve kha, a nge pa ta ze ma thi ve kha, pa cha thai to ra, a pau to ra, a nge pa to ra cha ze, hma to ra, kha kha, cha pho, khi na dai na, cha ze ra si si ke lai ba kum cha ko lo. Laisin cha ku na tai na. Ka mai za thi pa ri zi ku lung ke thi pa cha. Cha tan za a, cha tla ta a pau. A pau ka ma khai le hma. Ta la kha. Cha ho ra fi lai o ra tla. Luka 2:52 le ka, Jisu cha ho ti, Jisu ku na laisi ri li ta, pôh vâna sala tah na, laisi ri li ta, châ pho zo pi lei ta, tlu chi tah na, miana ta ya rei ve ri châ na. Tao khata laisi o va chai tao kha, a chu na, cha mako laisi ni khata, khizaw lei hi tah na, ama chi pa na khei thai na, fei na za chi pa na khei thai na, a pa pu cha. Khizaw na ku thai na, khizaw mho thai na, mane sa cha. Zai ko le ku, kipila au na yu zita? Nama chi pa le kha, khizaw sai ma nama au nai, khata mo? America le zong ngi la za khizaw sai va zun mong hai ziu. Khizaw ni zong. A zu ve hi za Krizaw le mong hai ve cha. Kha, Malaysia le no ha. Mei le cha au tla ve, koi mra mei ngi le ne. A thai no zam lu khu no sai ne. Chu nge pa va fei na, ku te na. Kha no le te khum au zio te ka, a pa nei te na, kha no chu ku na, ko ku na, ko fei ve nge pa le si le te. Kha no kha, nge pa ve kha khai te thai vi, nge pa ve ko pu cha ve, a nge pa ve khai thai ve te la ka pu cha. Khizaw he. Te la ka cha cha. Ka mei ma pa chun da za, khei pa na ra, mo ho tu no ko na, zai ko le, bo ki khei ze, ki pila u no he. Khizaw le, ka zaw lau cha ra, cha ma khei na he. Mo photo no kha, a mo bo ta hu le, Muslim au zu Buddha au kha ra, sai mo kha ke na. A nge pa na chau ka le pachu, pachâ a khei zi kha, pa lai si sa khu pa va ma ta za, a mei kha, mi ti be tlo va, a mo chi va, a mei a kho cha ta la kha ta khizaw kha mo ke na, khizaw chu ku thai kho ve. A tu yu ba la pu. Chu va ta nge pa pu va thlo va gai khe za khizaw kha hmo thai, lai si kha le ka chaku thai, Amazon ka chi tha thai, chaku thai, a ku lai thai la chi tha thai ta la ta kha ta na. Pi tlei ni ka thlo va ta khizaw le ta. Nge pa na ka fei na, chu na ko ta lai si o ka ta. Thlo va thai ka khe ta khizaw hi. Ta va tai kha, chai ta kha chuna me thei cha ta, ka le ka ta, khe khi na, khe khi na kha, châna thei, sau thon me chari le kha. Krizyhpa pachuna he, nama awnaneipa liata nata, nama khitlâh liata, na phahnaina zao, a aw ma reipa kaw ma ei. Me nei na, chau pho pakha tlô khu lai si no pata, achuna eima ngia zi na pahno na da haw ta reipa kaw ma ei. Me thei na, Krizyhpa achuna a pahnina khao liata, a pahnina khao, palâsapa, me pangaw me charu le khata, khâpa ei a peimawh ve pata, na na pachâ. Awnaneipa ta khâpa ei ama phalâ pa aw, curriculum le ma phalâ, philosophy le ma, theology le ma, na kho ma peimawh, awnaneipa ta, Krizyhpa achuna nata, so na lai si thi na ta, kho ho le hi ma phalâ, ti ti ta haw va na na hmô ta ka, khe khi na chau va chai ta ka chuna, me thei ma cha ta, ta hi ka mei la hi dok zo ma, dok chiri na khe pi cha ta, bu kha, nga minute pa vo ri ho na, khong so vo ho ka ta, ki zo vo de chau ka nei la, pa chi zo vo ke pa chi ti da, bu kha vo la ka nei la, nga minute pha ta na ka, achuna me palina hi. No kho che. Chua pi ta, mpa cha pa zi ba zao ta kha. Ta so. This meeting is being recorded. Pachuna dâh hi, achuna me pali le kho. Châna thei Sawthana me chariena, a thana khana. Cha, Sawthana me chariena cha palâ cha kha châta, chuna me palihna. Pachuna awzie nata, pachuna dâh, ta châta na. Ku kha la mo la, dei tu paw pachuna le kha aw, hi pachuna dâh cha, dei tu paw ri le kha, Khazohpa chhôhna nata, Khazohpa phi, bie phuhna dâh. Tara, bie phuhna dâh nata, sermon tuna dâh na, chuna dâh hi, bu ta na nei a lu, hle lu ko lo na. Bu ta nei va kha ta, le hi, mbo palâsa châta, bie pathuna le hi vo ka nei sala. Nei mia kha eima pachu paneina liata, a cha to khai awpa he, a na nô chô ta. Cha a cha to khaina awpa ta, a tu te zi he, a na nô chô. Cha hawhna ra châta Sunday school peimawhna zi he, pahno pasia to leipa ta, pachu ei sala, pachutu pachu, achu pazei chu, ama tu bie pa nata pata, a tu cha khao pa, a thu cha khao pa ta, a pha kawpa ta, eima chupa kha, eima thei vei khia cha, Sunday school peimawhna kha, khai thei khu aw ma pi. Chavâta, cha to eima nôpa eima hmô tu awpa he, a peimawhpa hawhta, Sunday school a nôna, pahmôsa tu awpa a byuh. He Sunday school achuna hluh tei lo ma thina awpa ta, awnaneipa zawpi, a byuh ga ri awpa, a byuh cha. Achu awpa, pachu paneina liata, awnaneipa liata, thai viapa zao, a nei va viapa zao. Ri pahmô pa ta, eima tiana ta, ga na ta, a mi kawpa ta, achu awpa course he, pachu panei thai awpa peimawh, to kha. Achuna pachuna dâh na, chuna awzie le ta, bie me le ta, vo ka cha. Achu awpa course le ta, hawti za chu awpa, uthei pa zao chu awpa, ta pa ta, pao khazi cha ta tlao ma, pachai awpa peimawh haw. He pao na nei, na nei pa zao chu awpa, course a lu li awpa hawhta, ama ma awpa, chai chi zao, pachuna lu thai awpa châ vi, chavâta, pachu paneina dâh hi thai kaw awpa pimawh ngâ, ngaita, pachu panei pa course zao he, awnanopa mu phuna lo pa ta, pachutuhpa zao he, a mia taw ta, ama pachu awpa cha, pachutuhpa zao pho ko ta, ama nei a va taw ta, ama pachu khiah cha, ama pao, chô lei ra course ama chu va a chuna zao kha, ama khai thi, a chu taw za, a chu no zao ra ama panei thi aw, ta hi cha, ta kha cha ta, cha cha, bie ta bo ri ko sa, cha mawh sa na, sermon na cha li ta hi za, sermon kha za châ va na ta pachuna dâh kha, sermon dâh kha, deita paw lei kha ma chu va kha ta, hi za pachuna dâh, pachuna dâh ta ti ta, ma ga ga lei na ma chu hi. Sunday school kha, tao tla pi na mani va cha va na, Sunday school lei cha ma pachuna dâh, chuna dâh. Kha lei tu hu la, a pani na foundation lei curriculum syllabus ma tao kha. Kha zao dua na kha hi pachuna dâh lei kha, a vo pazu pakhi ha. Beginner chu awpa cha, a ko hi cha chu sala, ha ko cha chu sala, ko thua chu ta na, primary ko ke sala, primary ke taw hi zao hia vo chu sala, ta va kha, a curriculum syllabus cha kha, pimawh he. MEC cha ho kha tum pi, cha va a ko to kha za, ko assembly kha ta na, ma tu bao ta pi ta. A hi cha za pachu panei nga. Ko thao nen ko kian, ko chari to kha za, cha syllabus curriculum ho kha la Sunday school ko ma bo chu bao. Ta kha cha ta. Cha cha ta, beginner lei hi ta, beginner level ra, hi kha hi kha zai bi pa nei sala, hi kha chu sala, cha za ho ti va mo lai si kian, primary ko pho ta ni hi chu sala, junior ko pho ta ni, intermediate pho ke za hi te a chu ke za, taw kha, pimawh cha lei cha ta, cha, ama tu va kha, pachutuh kha ta, a ne va ha kha pimawh e ta kha cha. Na, cha to za, pachutuh kha ta kha course kha, a nu va, a khai aw va, a chu tu no lei ra, a tlô aw va kha, a panei ha ke za, a tlô thi na kha, a pachu aw. A pachuna lei kha ta, ama aw va, pachuna dâh chai chi chu kha, a na nei ba cha. Tara, a chuna mei khan lei chu kha ke pai he ri ha va. Ka mei ka la Sunday school châbu vo pu ta, châbu a tlei din kha fei ba ha la. Pachutuh no, mi tlei lin da khuna. Tlama ka, committee tu na, beginner na, ta ra kai pi ta. Kha ra, châbu vo tlei kha mei chili ka vi, vo ta tla ka vi. Pachuna dâh te vo ta na vo ra, zari la, hi da mei da. Hotinu zâ mâ ne le, zari le da. Hi le hi da ma. Office le cha zao chu thai. Khuma, khuma ta zari thai khu va. Ta lam pu. Mâ ne pa ai sa zu. Result tla ni ke, phu fai pa ta, result tla ma. Chali ke, a panei le hi khuma ta, ta kho au tla li ta. Châbu zao kho za ka, pa pho pa lai, ri pa lai. To bi bu kha na vo zi la ta ra. Beginner no cha mo na. Bi so bei kha tla sri, bi so bei kha tla sri ta. A che zi ko lo. A pa zi sa, a mo pa khu vi. Bi so bei kha tla sri. Ta va na, a cha pai ka mo pa khu li za. Ta ti ta khu na. Pachuna dâh, pachuna chai chi ta ho zao du kha. A pimawh ngâsâ cha. A chuna ko le da. Ma chu ti ni ka ve ka le zao hi cha mo na. Bai ha sa ni ram fi hu. A thla va, nei va na, fei na pakhei o ra. Pachuli pi ta. Bai ha ra. Pakhei pa na mani la ri ha lau mkha. Min Ko Naing ne ဟောပြောပွဲ ri e ta va, pakhei pa na ri ha la lo. Ma thi ku ma ri le mi. Thi va na mau ma Min Ko Naing. Kau. Au ku. Na ma thi ke ri ni ma cha. Ri zi ko lo na ma thi li ma vo ri, na ma vo thi zi ke vo ri cha ni la nei la. Min Ko Naing ra ဟောပြောပွဲ tu. E ne li cha ni ki za ke ra. Vei ka ပညာရေးစနစ် cha hi hian a lu e ta ra ne vo che. ဆရာမ ta ဥပမာ ma ki chu ဆရာမ ta class chu la nge ta. အိမ်မွေးတိရစ္ဆာန်များကို ဖော်ပြပါ ta ka ble bo le cha pai da. အိမ်မွေးတိရစ္ဆာန်များမှာ ကြက်၊ ဝက်၊ ခွေး ဖြစ်ပါသည် te cha pai da. Na vo zi ta, အိမ်မွေးတိရစ္ဆာန်များကို ဖော်ပြပါ ta, lau thu pi zi sa. အိမ်မွေးတိရစ္ဆာန်များမှာ ကြက်၊ ဝက်၊ ခွေး ဖြစ်ပါသည်။ ရပြီလား၊ ရပြီ။ Sza pa chi bi ta. Am pa le ku va, nei va na pa kha tla bi. Ata. Pachuna dâh che ta. Ne se ke ze. Kha အိမ်မွေးတိရစ္ဆာန် ze. Ama nei va thai na da. Ho ti pa kha zao kha pa di sa la. Na mei le kho na mani. Na mui au tla ma ta sa la. ခွေး na ra be na mani ke ze. O kho e le ram pa lau no kha. အိမ်မွေးတိရစ္ဆာန် ma ta. Nama nei va ma. Ta sa la. Champu le ra, အိမ်မွေးတိရစ္ဆာန်များကို ဖော်ပြပါ, ta ke ze. Pa kha ra e, pa cha ra nei ba no na. Am pa lau kha cha pai ka la ra, ma pi, mu ka la ze cha ta. Cha ta li da, Champu vo phi se ze. အိမ်မွေးတိရစ္ဆာန်များကို ဖော်ပြပါ, ta ra pa kha ka ze. ဝက် ကြက် ခွေး ဖြစ်ပါသည်, ta. A che kha cha pai. Kha che kha, အိမ်မွေးတိရစ္ဆာန် kho mo ta va, pa cha na au li da, che kha mau ha za pa kha kha. အိမ်မွေးတိရစ္ဆာန် na ma, ဝက် ခွေး ကြက် ta ka ka na. Cha cha pa cha mau za. Ke khu ma fe ya ze. A che le che zi cha na. A ka thi le kha da pinya ta va, fe na ta va ka nge vi. Ri khei cha, kha zei bi chu ko, pa nei na, fei na, nge pa na a nge ka pi mo. Ta kha na, fei na ka nge li da, a mo upama ne che za, cha ra pa kha kha za, a pa nei thai po za, ဆရာမ ra, ဝက် ကြက် ခွေး ta kha cha pai ko, အိမ်မွေးတိရစ္ဆာန်များကို ဖော်ပြပါ, ta ka nei ba ka thi va ba ka ta, pa cha ra me, a me ram pa lau na, ဘဲ, ကြက်တူရွေး, ba nya, ta ka cha pai, ဆရာမ ra ma pi vi ye, ni ta, min ko ne ni chu, ma pi li da. ဒီက ပညာရေး sa ma pi li da. Cha za mu kha, an a po le kha, pa sa hu za, a po, a cha hu ba. အိမ်မွေးတိရစ္ဆာန်များကို ဖော်ပြပါ ta အဖြေ ကျွန်တော် ရေးတာ မှန်တယ်။ Ta, a po kha ta, ဆရာမ la vo ki e ta. Vo ki ta, အိမ်မွေးတိရစ္ဆာန် kho ma fo ya so e. Nin ta le, အချင်းချင်း ပြော ra nam thong bu. သင်ပုန်းမှာ ရေးပေးတယ်၊ အိမ်မွေးတိရစ္ဆာန်များကို ဖော်ပြ၊ ကြက် ဝက် ခွေး ဖြစ်ပါသည်၊ ye ta ne ဘာလဲ ရေးလားမှ မသိဘူး၊ ဆရာမ ra ta si ye. A me se ke za ဆရာမ ra cha ta ru cha vie. ဆရာမက အိမ်မွေးတိရစ္ဆာန်များကို ဖော်ပြပါ ta ni ta ကြက် ဝက် ခွေးတဲ့ ဥပမာပဲ ဖြစ်တယ်။ အိမ်မွေးတိရစ္ဆာန် ဘာတွေ ဖြစ်သလဲ ဆိုတာ သိအောင် cha le de, pa chu cha ka cha da. အိမ်မွေးတိရစ္ဆာန် a khai ve a ta thai ve na fo hi, a thai che che ne ta. Ma lu pia pi cha ko lo e. Cha na ve ka pi nya ni za, kho ho va la no ka ma pi khu li pi da. Ma ta za kha la ka fi la khu li da lem che he. A me se ke za, ma chu hi, pa nei na ra upama sai ho ho lo ka na. A nei va na ka na cha e, ta ka ho pu le fi. Ta ra ri khei cha, ka mei cha, pachu khu na, hawti va, nge pa na laisina va, a pa nei na, a chu na le ta na, nei va na laisina la ka ta, a cha ho pa che so va. Ki kham le vo he, mei le ka, ngoi, cha pa kha po, neu kha ei le ka, a fei pa be la vo che. Kha ma ta, ကချင်ပြည်နယ်သည်၊ ကချင်ပြည်နယ်သည်၊ na, ကချင်ပြည်နယ်သည်, te lau thu. ကချင်ပြည်နယ်သည် တောတောင် ပေါများသည်၊ ကချင်ပြည်နယ်သည် တောတောင် ပေါများသည်။ Cha lau po ngo. Ta za ကချင်ပြည်နယ်သည် ကချင်လူမျိုးများ နေထိုင်သည်၊ ကချင်ပြည်နယ်သည် ကချင်လူမျိုးများ နေထိုင်သည်။ Ne thi ni te ni na ko bi. Cha cha che ngai dai mo. Na ka thi pa cha la, ချင်းပြည်နယ် le ko no wi. Ta cha ma, pa nei wi. Ma ga ga le ko no wi. Ma ga ke, cha ho za mo, ကချင်ပြည်နယ် dui. Che ho dai mo, ကချင်ပြည်နယ် ကချင်လူမျိုး ma au ta za. Na thi pa nei la, Kachin le za, lau kha za ri la. တောတောင် ပေါများတယ်, e tla ma thi le mi, ka mei ချင်းပြည်နယ် na ma lu ji le, pa nei le to che ho li le Champu le vo ke za, ကချင်ပြည်နယ် တောတောင် ပေါများသည်၊ ကချင်ပြည်နယ်သည် ပြည်နယ်တစ်ခု ဖြစ်သည်။ To za ကချင်ပြည်နယ်သည် ခရစ်ယာန် များသည်၊ ကချင်လူမျိုးများ နေထိုင်သည်။ A da he za mo, che ngai li bam che nga za. Ma ka thi ku na. O ko, pachuna da kha a la thai ve na cha za upama ram bo ve cha ta. O ko da pachuna da, pachuna, a ma ka thi pa kha pa nei te na kha da, pachu thai na kha no, kha zai bi hi, nei va na ma ni na kha ta, a ma ka thi ai pa kha sa nge pa na na, ko pa cha chi na me pa chu ni hi no, pa chu ni au zi na, pachuna da cha e ta, kha ma ka khi cha ra. Cha le cha ta, pachuna cha, achuna cha, ka me pachu tu no pi hi ma chu ko ta, kha pa nei va cha, a thai chi ho ta, a mo vi, ka me ka Sunday school pachuna ka ke za, Sunday school bi ma ri lai ta na, i chu nga la ko, ta kha ra pa cha cha. Ka me za cha ho pa cha khen pi, pachu tu mo ko ta, a thai chai ve na, a pa nei chai ho ra, ka me ai, he ti la ma chu ko, a chu ni hi za, lifelong process na, a cha thai li va, he cho chu cha. Ta Khazoh bie chei chi, Khazoh bie chei chi na, ta kha Khazoh bie, cha ra, pachuna, chuna cha ta, cha, pachuna, chuna le ta, pachâ awpa cha, na pali, vaw pali ma khuli ta, cha mu te ne, pachuna le, pachuna cha ke. Hawti zao cha mu na, hawti hi kho ho to ama chu, ke za. Ame kha na za, observing, observing te za, လေ့လာစူးစမ်း na to na ama chu ye, te za. Ame na na za, pachuna to, kamaisa ro, pachuna to khra, ama chu. Ame the na za, pachâna to, ama pachâ pachuna to khra ama chu, pachâna pakha ba. Ame pangaw na za, paluna to, ama chu. Na, pakhei pa na ra, David na Kole tha khau kha. Na palu sa zi ya. Na palu sa ra. Phupa to se, na palu sa to za. Am palu kha me za na. A palu ku no kha le sa. David na Kole tha ko, panei ve no panei. Pitlei no kha, David na kole tha, prai bikina no, na pachu khe ke za. Junior no panei kula, na David vaw cha kole tha ko. Ma pachu ba sa. Vivi ko za. David cha ra, hu kole tha cha kho. Tada ama awh zy khata, hmô yie na, chei haw ku li ma na, na chei awh khao, ama palôh na, palôh sua ta ma chi zy ta no khao. Na, o ko da pachuna da, achuna da to kha. O ko ho ka, ta yo piapa ta to za, ba le bo le za ma ta na, to ri na to ta cha to za tin ta pi na to ta. A me sa ri na za sense. A yong to ra ma chu ye ta cha. A yong hi me ka za ma. Nga pa. A yong nga pa. Kho no za ma. Nga. A thi a tui. A thi a tui. A mi. A mi. Me thau. Na pachua te cha. Yata. Akuna, yata. Akuna, akuna. Akuna. Akuna za a yong cha vi. Ka me ma chu na, ke pali hi kho ma za. Pali to ra ti a yata. Yata. A thi a tui to za ku. Na su bu to na. A mi, ma me khu to ra. A chia, ma khu to ra. Chavâta, a yong nga pa, ma ta no, cha no to ma chu te ka cha. Ri ke za, thi ka kha, sai ka ra za zai vi, a mopa pi mo. Cha va ra, ma ri ke za, pachuna da le cha ma na, a thi na kha ra cha vi, a mopa va, a yong nga pa ta za, ba le bo le ra, bi fai be kha tla sri, kha za bu cha, chi na cha no va na, tho na cha, mopa, ri pa, na. A mi, a chia, o ko ka ta, ka me za a chia ku lu, cha ma ka le hi na, a chia ku lu, a chia ku lu. Bi chu na za hi a chia ku lu, chi bu cha. A thi yao da hi na, a chia, a mi, practical power ra, achuna hi, ko saya khai no thi yao mo la, a mi chu, a chia chu a palôh hi, nga saya khai no cha mo la, a chia hi za, tong saya khai no za la thi yao. Chavâta, kha kha, cha zao za Sunday school chu le zao cha mo na, a mi a chia, ka me ko mo ko tu thai. Na me la hu za, a pha la cha da, Sunday school chu le, whiteboard zao za ma zi va za. Ma tla li mdo ma, châbu ka cha boi ra, ma ri zi ko, ka me ka la za hoi bo ma li, cha ma ri ho na, cha pai ko i va, pamosa ko i va, a me ka hi, châbu ka ku tu ri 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 i da, na vo zi mo vo te i da. Me kun ka, cha he khi na, kha ra ma na cha wa, cha ta na cha wa, te che i da, pa che si cha. Ma chu na ka thi yao thai ko vi, pachuna da na, chu da ta, kha na ma chai ta kha. Chavâta, cha ho pachu thai na ra za, pachutu va no ka ta, preparation ta va, pin sin mu. Nga, pin sin mu, pi mo nga sa cha. Sa mo za cha sa pachu cha mo la, lesson ri ho pachu, kha ra ma pachu va ta va na. Ri sa mo za cha se kha zai bi ri no a thi yao no hi. Lu ka le zao kha no thei ko za lo zao kha chao phone ne ti ra lesson ri yam chi na yam ta ki zo le me tha va hi. ဟောပြောနုပညာ am ta no na, public speaking am ta zao tin ta au ra te na, ko ho no ko ta ma pachi wa, ma che yao, ma ri yao ta zao du ko, me di ta zao du hi, ko bo pi si mo ka pi mo e ta ka pachuna na ta chu na, cha le cha ta, a thi yao wa, pachuna a man hi thi na ka, a pachutu ku ta a pi si o wa, le sa za ka ta na, cha le cha ta, pachuna le ta. Hla nei za ဆရာဗဟိုပြု သင်ကြားရေးစနစ် cha. A i cha cha ku vi kale ဗဟိုပြု. Cha li ke za ကျောင်းသားဗဟိုပြု သင်ကြားရေးစနစ် ta cha. ကျောင်းသားဗဟိုပြု ta za, pa khei pa na ra, hawti hi ri nge na na pachu ke za. ဆရာဗဟိုပြု za, ri nge na za, cha ra cha ra cha ra khe ke za ta sa za ka ra ri ta. Pa cha ho ka, ဆရာဗဟိုပြု သင်ကြားရေးစနစ် cha. Aza, ကျောင်းသားဗဟိုပြုစနစ် cha, ri nge na ani ni li va, ri nge na kau kha, ama kha pari sa ama ta, kha mei kha facility tu va, facilitator. Ama panei ma panei li ma ta ra, a kha na mu na facilitator ho ta. Kha ane ma chu za ri nge na kau hi, na kha za nei va da ta ra ne. Ni la sa ra, ama nei va nei ra phu pa me kha ri ta, ama nei pa va sa. Pachuna da khu, ကျောင်းသားဗဟိုပြု ပညာရေးစနစ်. Na, Sunday school vo chu va ပညာရေးစနစ်. Na, o ko kha ta pachu ba kha, a chu na na pachuna thi ya we ta kha, kha mei kho ho ta kha mani ke za, chari pa khau na le de pachu da ta kha ma na, hi le ra vo chu no hi, no no sai ma. Na, hi le ta, pa khei pa na ta bi, ama ma o va, khi ta khei za cha mo la, hi no no ma cha no za hi za ama khu lim cha ke za na, a mei palo tha tlong za kha ri ve pha. To za hi za ama ta lo va po, a khe ta lo va ma cha ke za khi tla le khu ma ma o kha za bi to pachu ba ta ho za khu ta na. Kha mei kha pa cha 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 li ti kha mei za, a cha cha za na. Very bu kha la cha na. လိုအပ်တာနဲ့ လိုချင်တာ ma ta ma na, chali ke za, ama thai va na, am pi mo va. Kha mei le za, kha mei thai le, phu lai pi re ma ri lai zu. Kha mei za thi, ama nge va pa chung pi. Need ta va, true ba need, ba lu a ta le ta kha na, pachu li pi ta, nga ba ya ta le ta khu. Ti kho ma thai ta kha chi ni da ma khi le da va, va ri ni da, i va vu. A ma khi le kho ma pi mo, ta va kha pa cham pi. A me se ke za, ni, a ma khei bu khu na, a ma pi mo kha le pa chi va lo. Cho ho cha ta, khe ma cha za he. A ma pi mo va ri pi, a ma khei tla ma ri. Cha va ra kha zai ra ma phei, ma khei la ram pi mo kha ne pi ko lo za, ne pi vi tlam ta. A ma khei va nam pi mo ma na. O ko kha, pachuna a thi yau za, ကျောင်းသားဗဟိုပြု သင်ကြားရေးစနစ် cha na chai ta kha. Cha ra, hawti zau cha mo la, psychological kho hu la ra, a pan hi na ta kha ma pa dai pa la he ti na. Psychological zau cha na ra, social, pa wa ti zau cha mo la, sa me na. Tau se ko a chana le se a thuna chai chai le kena, hawti zau khe na ta, hawti zau pachuna pi mo zi ta kha cha na le ku. Pa khei pa na ra, hawti zau kho ma basic need, အခြေခံ, hawti zau kho ma a lo a, hawti zau kau pa cha na lo a, hawti za pi mo pa cha, hawti tawh အခြေခံလိုအပ် taw. အခြေခံလိုအပ် taw mah ta kei ve, basic need mah ta va thi thai ve na ra na. Worry cha mo sala. Vera hi. Basic need mah ta va အခြေခံလိုအပ်ချက် cha ra ma yung ka he, ka mei nu zo pau he. စားဝတ်နေရေး ya အခြေခံလိုအပ်ချက် cha. Na me USA ko la စားဝတ်နေရေး cha za pu pa o ku vi. အခြေခံလိုအပ်ချက် kha. Na ma thla ka lu ko ra PCT na re so kha ra stu ho yi. Ka mei za အခြေခံလိုအပ်ချက် PCT li za. Ma thla ka lu za ne kha cha ma အခြေခံလိုအပ်ချက် ra PCT bu. မိသားစု ni yo chi chi na, kha va ka ta he hi na pa ku na pa pu ri ke za. Basic need na ta အခြေခံလိုအပ်ချက် kha so kha pa za. Kha ma tu ta ke za. Australia la za ki ki za tlo na. Australia le ra, chau four pa kha, မိသားစု four pa kha a lu pa no pa kha. A ni va, a nai gai nai chai chai va khe ta. Cha cha, အခြေခံလိုအပ်ချက်, a PC na la khan pi ha, cha to la ko sa lai. Cha ke za, basic need cha ra pu pi ru va ku vi. Tah khona, basic need mata khei za. Cha hawh cha ta, hawti ta a chei kha, ama ra a pi maw va, a ni lo a chei za, kau pa cha na pi maw, security, လုံခြုံမှု pi maw. Tah za, security and faith, nye pa na trust, chau fa pa ni na bau cha na, a ni na va. Tah za, ama hawti ta za acceptance, tah za လက်ခံ ba na. Tah za, nye thai na, ama kan pi maw cha. Kha ka me ren pi lang ma cha. Pakhei pa na ra, လက်ခံ ta za. Hawti cha no လက်ခံ, hawti za ra a thei, te za na, hawti လက်ခံ pi ta za na cha. Na ri cha vi, te za. Na ka li ka lo a thei ha te, te za cha na. Hawti za, pakhei pa na ra, chau fa cha vo te. Po po ta ra, ha la vo pau, a cha vo pau sa. Ka pau zi va, pa bia ki ke za, a nei va an tai na. Ama ka lekha ra. A nau po kon cha ta, a pa nei nau ka ta li ta, a ka hawti vo vo. Ana ta, nta bu ka. Ko ko hawti cheu le ra. Ko ko ni, pi thai na ku na. Hawti za, ko cha za ta, a sa su ta cha. Ama sa su ndai ti le kha, ama sa su no ta, a ngun cheu li va, a chei tai li va. Ki chau ve nei ra, pa kha vo ra, ko man ta, pa nei thai li nei na. La ki vo, ma u thi ve, ei kau li ma, nei na. La ki vo, ma u thi ve, ei kau li ma ta chu. Cha, na mu chi nei lam ta, ka mi pa nei le li nei na. Na mu chi nei ta vi, hawti za ke zu do mei ra. A nei a chi na, sa su ra. Chi ei kau li ma u thi ve ho, la ki vo ma ta ke. A sa su he, a pa nei ke he, a fei ke he ta ke cha. Ta nei va an tai ka che va. Hi hi la ki, ei kau li cha ta. Hi le hi, a fai a ka tu te za bi ta na la ki. Ei kau li tlam ta, ei kau la kau au va ta, ei kau li tlam ta, hu la hu, cha vo za lei ta, tia ei hu la za lei, hu la ki vo za lei vam te he. Cha ke ko ma u thi ve nga za, za um te ke am ka, pa cha na pa kha va cha. A te, na mu ho na am te na, ne khei me khun thu nga ko va, ko fei ve ko va, lai si khu ko va, ta kha, ka mei mi tu ho, cha za upama chu na. Khazia bi ko cha mo la. Lu la fi ke, ko ti no za ma sa su chi ko pli ko ngo za sa su ndai ti hu la ra sai ko. Na ta cha mo la. Pa vo za vo sa ke, pa pa ko, cha za ko mo. Pa vo chi, ko pa vo mo, cha ho pa vo ne. A chu ni yau ma, za mo cha ta chu a. Hawti a fei khei va. Cho hawh khe khe na thai ke a fei khei cha hawh ba chu. Tana cha. So khe khe thai le ma sa su li ke na. Ko fei thai vi. Tana kha cha pa li. Tana ka me ya. Cho hawh ta hawti na mu na thai le zau ta pim ta za ngun cho ka. To za. Na ke li chi. Chi ke cha cha ya zong ta lai hin. Na ka li ka lo ha te, cha va cha va nu ho zo ta cha cha. Ma chi na cha va ta, basic ama lo a cha hi phi si ho ka, hawti khai zi. Cha le ta hawti hi am pa chi nei ta. Khu ta ma chu ti ke za. Mo ke ho ko ta. Sa me na. Le se le ko. Hau cheren la, hawti za khu ma chu ti ke za, hawti no la mon na, hawti za, a the po mo ko sense, a yung to na chu ye ta cha. A yung a pa to kha ma chu, a mho to ra chu, na, a thi to ra chu, a thi tui to ra, a nan to ra chu. Cha le kha ta ka mei no po no, ei chu ko le hawti kha na no po no pi maw. Ha le tla va a chu na, ka mei to ma chu nga zi ta pa nei ta na, le sa, ka mei ko. Cha no mi pa zau ko le ta, ka mei pa zau nga zi za, pa zau ko le ta, na ki kha chu vi, a thi kha chu vi, a mho kha la chu ve ha. Na pa zau nga zi chi, pa zau ko le ta he ta cha, be thi yau ma le. Na, cho ho kha, a yung nga pa, ke, le me kham bo pa la soi ke za. Pha yau dai, a thi thai na, na ha za pha yau dai ma u ku vi, a thi thai na mo ke cha, le si mi au va da, pha yau dai kha ta, mpa khai. Hawti kha, a vaw ra vaw vaw lai ra pha yau nei kha, khe va na ta ra na du phi, va khe va ta na du phi, ni la sa cho pa ka li ka lo, na du phi, na za ka le ta ko lo. Ama di cha, tali ta, ko va cha ka, bu kha ka va ra, amo zu pi lai cha va, a thi khi cha va, a chi se, tala upama, a vo la, vo la, hawti, vio khe la, vo ka na. A chu ko. A chu le mau la le, pe kha le, ve khe le, ta le khe vi. Na khe thi ko vi. Ka me za, Pakhe sa khe li khe ma khe thi na na pa cho so pa pi. Na mu wa na khe ka la sa ta hi ta sa bai pa thu hi pi. A chu va ta va khe hi le hi hi na chu va ta ka ba nei ko li va ta na. Ma khe thi la pa cha upama. Cha va ta sense ta za. Activity, လှုပ်ရှားမှု to ra chu, to za curiosity te va ta ko na, စူးစမ်းလေ့လာမှု, khe khi na me khu zo hlu, ko ka pha ta ma nei va chei va, to za chei ri na la ta nei pa va so, ka pi mo ta va ta pa chi thai va, to za, ei, me pa li ni ko, a tu kho, a tu ka za, ei le da na, a mo va no va, cha va tam nei la ni ki lo ko na, da pi ho ko ngon ta. Ni pa li ni, ni lu pa no ka kha ra tlau le nem ta ne ta mo kho, ma ga bi fei le da. Nei la ni ki lo kho ri he le mo, lu pa nô ka kha tlau ko ne, ma nô paw nô bie fei nem chei ta va. Nô paw paw, a ze pha va, a ze pha va. A ze pha za le ma, kho ho na tla wa. Hi na za an nei khai la za ta paw take ra, nô paw paw hi na. A ta la ri take ra. A te hi na ta la ya ta la za. Ki me khu lo, me khu ma thu thai ni. Ki me khu lo, me khu. Na pu fo sa le ke ei pa. Ei pa sa le ke na pu fo. Ta la ne chu nu le ba so. A bie kha, ei ba le mo. Bie kha, thai va bie kha a se va. Sino hi za ta ko, tu ma sa wo, sa ma. Ki me khu ma thu thai ki pa nei na na. Lu pa nô hi, na me khu ra tlau ko. Na no khu ra tlau mo ta. Cha za la ri khe, ki me ma ke khu, me khu thu thai na, na me na ri ka no, na pa ne ta khe cha ri ki me khu thu khe na, a za ri khe na za na. No khu ra tlau va ta za, me khu ra tlau vi, ka me ma me khu ma tlau ho, poi le ra na, a bo ra bo sta ra ne ka fai bo bo ta, me ne no ma bo lai, bo bo sta ta na kha bo thi, no khu ra tlau mo ta za na. A ri nai va, cha ra, fa tau ni zo ko phu de, cha kha ko ke nga ni ko, o mo, ta la ku la, khu ma cha cha a ri na tlau, ta na kha cha e, ri khe cha, a ri de, ka le ka ta, na me khu na tlau ke za na, a mi chi mi pho le khe na tlau, a ri ri, a ku vi ri khe cha kho mo ri khe ti ke za, no khu ra tlau va me khu ra tlau cha vi. Ta vo va. Cha le cha ta. A tu ma le nai cha. Na lu pa nô ka na tlau khe na cha ke cha. A no me mo ta la cha. Cha no kha cha mo na. A no kha na me ke cha. Ta vo zau ri ke cha. Ama nô paw ha ei chu le. Ku ma ha ma la ta kho. A nô, me se ta ra, a nô bie zei chi ta na, a cha nei chi ra la. A nô bie zei li tu cha. A cha nei chi cho ra, fei chi cho ra, nô bie zei li tu cha vi. A zei ni the. Cha za kho ma wi ke cha. A ma mho va, a tu ma kho va, mi ta su en kho na. Cha va ta mi ta su hi pi mo che ma ne, no fo no ta kha. Kha le kha ta mbo ri khe va, ki me khu vo thu tha le cha sa kha mbo ri khe va kha, cha ta cha le zau na ma chu ve ta za. Ho ti vi za, a ku na, a pia na bi ri na in to hi na. Ho ti hi le le sa sa ra se san to hi am pi ke la. Ho ti ka pi tlei so va, na me ki za le ya cha cha pu chi to i za. Na me ka la ka za, ka pha la na mau cha ho ti no ka na. A ma chau to to ra le sa. A me i ta ka me la sa, ko pu ngo ta, ta me ta thom ke han ta ra. A me i ta ra kho zo, pe zo ko pi tla le li cha na. Pi tlei thai vi. Ki pa nei za me ngu no za, a pi ma pi li na. Nô pazao sa pazao sa ei la hu la hu, ami kha khô ei ni ta, ama pa le kha khô pakhe le pazao ei la. Ama pazao tu kha ama pazao tu ta, to za, a châ ke za, ti ma dei ke va dei. Cha za, bu ta ko ta thai ve ta la hu pi ko, a pu ma fa ma ta. Na, pachuna tu, ta na za, a kha le kha, ama kha ra na, a la hu zao ko zao pe, ko va zao du kha, pachuna ta kha, a ku na, biri nai na, upama mani la ni chori ka cha, le chori la ma. Christmas ni la, ta ka thao sa ngom ni. Pho pa thao, a u thi ve chapaw, a le ve chanô, a si chapaw. Ama paw ra matu pi la vo ra. A u thi cha, chin ta kho. A le cha ra saka. A si cha ra phana vo che, vo tlao khi cha, a pia ta na ha. Ti hi khe cha vi kho, cha vi kho, cha vi. Pia ta na na, ti ha pho ve kho ve. Ama paw pa thi cha cha li ya lo, ko ma ke na. Pa thi chi pho. A ri nai va, pa tlao si va, ho ti khu na le sa. Kha la ka thao sa ngo ku ra khe, thao sa ngo he ko ti na. Kho mo cha li o na khe vo ki ti o, u thi va ki simla, simla. Ka so ma va thao sa chu, thao sa chu. A le na ka so cha nu ku ke, ki ve mo ku, cho va ka so ma ta nan pacha, thao sa thu, thao sa thu. A si na, cho ke ka so ke, ta ka hi mani li thao sa ngo cha ra. U li te ka mani li hi, Christmas cha ra, nu ra pa cho va. Na me cha li na ra hi, mani khi ta mo tu, ta zi cha. Ka me cha ho, ta tla li cha. Mo ti no ka fitli pi na. Kô pachâna pani sa kô pava kô fitli. Cham ta boi ta ta na ra. I thi ka ra. Thao sa ngo ke za, a ka ki za, a chali ho vi. A le ne cha ka chali la. Vo ta ke kô pachâna ni ha. Tu ta na tha paw ke cha na me kim ti pla vo cha vo chali saw. Vo cha am palo tla kha. Na ဆွေးနွေး tla li cha. A fitli ni fitli kha li cha. Tu pachu na da khu na. Hawti cha, panei vi kho vi, ta ra fitli vi. A panei ta le palai si va, a tu chin ta le pakhai va ta kho. Pachu na da kha au le, ta hawti zao kha, ka me khi da kulu ta sa su. A me a khi ko ne khi tla va ta zao cha na. Ta ra kho ko hawti. Cha no ta zao cha mo la, a no zao kha na. Me fo ho ra sa cha ku va. Ka me zao ma pachu li za, hawti vi zao hi za, kô khali ngo li cha ko vo pho ke za, va e ni au ta za te cha re. Pakha thai vi. Kha kha, va e ni na za ko, kô khali ne li ko vo pho to na. Khizaw cha va ka, ti ke ne che he cha ma cha ra ma patle su ra ma ta au ta za ko, cha ke za na ta kha. Va e ni chi ta ma khai za na pakhu te ra ni ha. Kô pachâ ni ta thai vi, ta thai li kha ma ta ha. Ta thai li, vo ni thau thau vai da ni ti ta ta kha la thai kha chei ho dau lu va. Pa thau su dau lu va ta ti ta ho kho. Pachu pachâna da kha cha e ta kha. Kha la kha za bi kha na ma zu ku le ve chau kho le pachu pachâna da na. Lau di kha mo pa ko lai cha ra. Kha ta kha ta ne conversation အပြန်အလှန် ဆွေးနွေး, အပြန်အလှန် bi ri ta ra chu ve ta ti ta kha. အတွေ့အကြုံ tau ta ma chu ve ta cha ra. To za me cha ri le ko hawti a chu da za. Ri pachina le au ke, ri chan le au ke za, a tu na kha chu. Ri pachina le au ke za, to za, palôh pafina le au ke palôh pafina a chu. Thapatlô na le au ke za, ama kha confidence a chu. Na palôh palina ri thai le au ke cha fo palôh pali thai. Ta ti ta mei pi, mei yo pa pi sa pi sa ke mei pi va ko re pha va chu. Ama ri pachina su le, au ri su ke za, nei za na chu, ta ti ta ho kha cha. To za cha fo tha chi ri le ke tha chi ri a chu, ta ti ta ho kha. Hawti a chu ye, ta kha cha ta. Kha tai kha cha la ne khai. Na ma, lau kha ma chu ve ke pho ba ngua tai. Lo chi ke na khai pi. Chi li ngua pi. Ta ta. Dai ti. Awzy kei za chu na cha ba kha chô kha hi mei ho pi mo ha na. Ko ma chô kha mei ho pi mo cha la ka bo fei chô ba la ken pi cha bo khai ti ba i su. Sa nen ko ken ko, kô khali ngo le kha ta, UNESCO ta bie phu ei. UNESCO ta bie phu cha. UNESCO ta ze UN kao le na, ကမ္ဘာ့ ယဉ်ကျေးမှုနဲ့ အမွေအနှစ် ထိန်းသိမ်းရေးအဖွဲ့ na ma cha. UNESCO za ကမ္ဘာ့ အမွေအနှစ်နဲ့ ယဉ်ကျေးမှု ထိန်းသိမ်းရေးအဖွဲ့ le ka ta. Chi phei a cha va khizaw le ao va le hi ma ga me hi ma va lu. Cha le ta na thang ta se nga le bie phu za. A ha to ra kô sau ngo a pha ke za, ama chi phei a li o va, a li thi o va du mai le. Hi ho ta ma o nga la ke za ma chi phei ma li ya. Kô thau ne na ta kô sau ngo tai kô kian kian ko chakum pha kô kian kô khaza ma bu za kô khali pali. Kô khali pali vi. Kô kian kô pali ma bu za, kô kian kô pali a bu cha. Khi ta ma ong la ke za, ama chi phei li ni ta le ra phu ha. Cha bia mo phu ta na kha ra. Nei tla la ma, mei ka bo khai na. Ko ba ma, ma chi phei ma li na za, chi phei li ke za, chi phei ma ne ma phe ne chai na za. Ri cha, ri hi chi phei chau phe kha za ma hlau ma hlau zi va kha ta na, ri li ke chi phei li ha. Te po identity mo ri la kha ga zau ri zau kha cha ta. Ga hi za ma ga ve, ma lu thau ki ma pom pi nei chi la he ta he. Fi, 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 nei chi la ma ga ga le au he. Am di za khazai va ta. Lo rei zau ma ta ga ni pi ta. Ri au ta. Bai khai zau vo ni ta chi phei ke mi cha. Ka mei tu na va cha vi. Khazai va ma ne tlau ra ne pa di va cha. Cha cha, cha le cha ri li ke za lu, cha reality na za chi phei lai ve le ne pa di ke ri za li ba. Ta ta nge za ki zo mei thi pa pu ra. Ma ri hi li ve lai, ma ri phei thi ve ri ga hlau lai hlau pin na. Cha ra ma ei chô le kha ta, khai la tlau no chi chi. Ma ri ma chô ko le, ma ga ga le au no ma ra ma chô ko le hi, zai ko le au cha mo na, ma ga va, a po ma ga va, no ma ga go. Ei chô le ra, chairman le au cha, very. Ma ga ri au ku vi. Cha ma ga u li cha ta ke za re li ba o, ta cha. Ke pi ma bu khai, cha mbo ri ke cha. Ma ga khai la tlau no zau ko no zau ka ta ma identity na. Cha va khazai va, a pa nei va, a phei va, ga ko pa cha va, ri a thai va. Ta va cha, chô kha le, home ta family le na. Cha cha ra, ma ne pa hu va, hluhpi khao le ra, lai ba, ta ba o va cha, cha ma ta thi na ra za, ma phei ta na kha la na, a ma nei va, ma thai phei ma nge pa nei, ma pa nei na, ma thai lo khi ta ta na kha, a du khi ma thai. Cha li nei za na, cha la nei za, zai ko le chim, nga chim phi de ta ma, ma ta nga vi chu. Cha to za, la pha du le ra, ma tu ta na ra, thai vo cha ho, ma ta nga vi chu. Cha ho zau tu na, mi ta su to thu va, mi ta su le kra, cha va ta, a chuna Khrizau va khei ji, a chuna vi, mi ta su le pi mo, nga sa ne, ma ga zau te nge ma li chau te, chau te cha pi ta, ki zo ma ne pa hu le hi ta, ne pa na pa li li na va, cha li li na hi ta, Khrizau va chuna na fei nam ta va, family to, home ta vo thu le cha, cha le ta sa za pa chi tu je no, no pom cha ta kha, mobile che ke hi va, cha ta cha pa chi na da le kha, a ha ho ta, sa za nam cha va kha ta, hawti no kha, a ma cha na, na ta kho va pa nei pa fe lai si, kha ka du khi ta va la tai kha ta, Krista di cha vi, khazai ngi pa di cha va sa za du ta chi tho, kha na me, mu phu na lai nga sa va, nama ni, nôpaw hih, khazia vâta, hawti no pachu awpa ta, a tlô awpa, ama chai, sa ei hmeiseihpa chaizy, chô khona chai, sazy hmeiseihpa chaizy, nama nôpaw no, nama chai tao kha, ma vaw ta, châ sala, châ kha za za hi chi la, bo fi ke za, ki do kha, za khu zu ba ba, vaw châ ha lei ta, kha gai châ ka la, ki châ kha vaw la châ na si e so ko kha za, ki la khai ta na kha ta, a vaw ta, châ sala, ki dai ti ne ki, a pachhei ta, do chhai ta za, ko ke do kha za, ke la pi na, khai ba pi la pi sung za ka, no sung châ hi zi hi, chun ko la hi ta, ma la ve châ, châ sala ta kha ra, châ sa nama la za chhai kha za za ki chi bo mo la pu za o ta va ka ta na, châ kha za, vaw châ ta, châ so. Hello.